ब्राइडल वाला रैंप वॉक कोन कोन देखे रहे हा? अभी एक डेढ़ महीना पहली, एक महीना भी नहीं होए, शेयर करे रहिस हे ओहा, और मोला बहुत अच्छा लगिस ए वाला लुक ह, त मैं ओला क्रिएट कर ले हंव करवा चौथ बा। वैसे ए वाला जो मेकअप लुक हे करवा चौथ बा या नया नया ब्राइड हे, नया दुल्हिन हे, तेमन कर सकत हे, बहुत आसान हे। और बस कपड़ा गहना तुमन ला एकदम भारी भरकम वाला पहिरना हे। वैसे ओह लहंगा पहिने रहिस हे, पर मोला लहंगा नहीं मिलिस, त मैं साड़ी ले ले हंव। अब हमन तो करवा चौथ म साड़ी पहिरथन। वैसे मैं करवा चौथ नहीं मनाओं, हमर एती तीजा ज्यादा मनाए जाथे, त मैं तीजा बा ज्यादा ध्यान देथंव। करवा चौथ मैं मनाओं नहीं, लेकिन ट्रेंड म हे, त मेकअप लुक भी शेयर कर लेथों। हिना खान के जो कैंसर वाला बात पता चलिस, ओकर बाद मोला तो बहुत ज्यादा शॉक लग गए रहिस हे। आप मन के का रिएक्शन रहिस हे, मोला कमेंट म बताहा, और साथ म कमेंट म ओकर बर बहुत सारा प्रेयर भी कर देहा भगवान से अच्छा खासा, ताकि बपरी आराम से ठीक हो जाए, जल्दी जल्दी ठीक हो जाए। वैसे मैं हिना खान के कोई खास फैन नई हों, लेकिन जब से वो इंस्टाग्राम मा अपन फैशन स्टाइल वाला या फिर अलग-अलग ड्रेसअप मा अपन लुक शेयर करे, तो वो मोला बहुत अच्छा लगे। मैं ओकर इंस्पायर्ड लुक एक दो बार करे भी हों, काबर कि मोला मेकअप से जुड़े हुए पोस्ट करना रथे, त मैं बहुत झन आर्टिस्ट, एक्ट्रेस मन ला फॉलो करथों, जेमन के मैं फैन नहीं हों, ओहू मन ला फॉलो करथों, काबर कि ओमन के मेकअप लुक ज्यादा अच्छा रथे और मोला इंस्पायरिंग मेकअप लुक करे मा बहुत ज्यादा मजा आथे, और आप मन ला देखे मा भी बहुत ज्यादा मजा आथे। जब मोला ये कैंसर के खबर पता चलिस, त मैं बहुत ज्यादा शॉक हो गए रहें, और ओकर बाद से मैं ओकर हर पोस्ट ला देखत रहें। पहली मैं ओकर खाली जो मॉडलिंग वाला पोस्ट रहे, मेकअप वेकअप वाला पोस्ट रहे, वो सब ला देखथों। अब मैं ओकर पूरा अपडेट वगैरह वाला भी देखथों, काबर कि एक तरीका से ऐसे हे कि आज के डेट म कोई ला भी कभी भी कोई भी बीमारी हो सकत हे, बट वो जो हिम्मत दिखात हे, वो हिम्मत जो हे एक दूसर ला बांटे बर पड़थे। त वो हिम्मत बांटे बर आप मन बहुत सारा कमेंट कर देहा। हो सकत हे वीडियो देख के वो कमेंट पढ़ ले, त ओला भी थोड़ा सा हिम्मत मिल जाही, खुशी होही कि अतका झन मन मोर बारे मा सोचत हे, मोर बर दुआ करत हे। पूरा मेकअप करे के सिर्फ यही स्टेप रथे। शुरू के जो स्टेप रथे, प्राइमर लगाना हे, पहली तो मॉइस्चराइजर लगाना हे, ओकर बाद प्राइमर लगाना हे, फिर बेस मेकअप करना हे। अब तुमन के मर्जी, तुमन पहली फाउंडेशन लगाहा या करेक्टर, कंसीलर पहली करिहा। मैं कलर करेक्टर और कंसीलर के काम पहली कर ले हंव। वैसे ज्यादातर ऐसे ही करथंव, पर कई बार फाउंडेशन पहली लगा लेथंव, काबर कि मोर आँखी के नीचे बहुत जल्दी मेकअप क्रीज होए लग जाथे। कलर करेक्टर करे के बाद ना चेहरा मा ज्यादा फाउंडेशन लगाए के जरूरत नहीं पड़े, काफी हद तक मेकअप जो हे, मुंह एकदम इवन टोन दिखाई देहे लग जाथे। फिर मैं एमेर मैट फिनिश वाला फाउंडेशन लेहे हंव स्विस ब्यूटी के, और ओला लगात हंव अच्छा से, और नाक के कॉर्नर मा अच्छा से लगाना हे, ओला बिल्कुल झन भुलाहा, ओमेर मेकअप अक्सर छूट जाथे। ब्यूटी ब्लेंडर से डैब डैब करके ब्लेंड करे हंव। फुल कवरेज फाउंडेशन हे, ज्यादा नहीं लगाए रहें। ओकर बाद ले लिए पाउडर, और पाउडर ला मैं हल्का हल्का सा डैब डैब करके अपन मुंह मा लगात हंव, और होठ के पास ऐसे हनुमान जी असन मुंह बना के लगाहा, त जब हंसिहा, बात करिहा, तो ओमेर के मेकअप ह फटही नहीं। आँखी के ऊपर भर भर के पाउडर लगाना हे, ताकि जो आई मेकअप हमन करबो, वो अच्छा से ब्लेंड हो जाए। आई मेकअप बा आज मैं ये वाला पैलेट इस्तेमाल करत हों। तेकर एक साइड ला ले ले हों, वार्म वाला साइड ला। पहली जो हे स्किन टोन वाला शेड ले हों, जो मोर आँखी से मैच करही, ओला पहली क्रीज मा लगात हों। ओकर बाद धीरे धीरे भूरा कलर लेत जात हों, मतलब धीरे धीरे, मतलब एक एक करके भूरा रंग के जो गाढ़ापन हे, ओला बढ़ात जात हों। पहली हल्का भूरा लगाएं, फिर ओकर ले गाढ़ा भूरा लगाएं, ओकर बाद सबले गाढ़ा भूरा कलर ला लगाएं, लेकिन क्रीज मा लगात हों और ब्रश जो हे छोटे लेत जात हों। पहली बड़का ब्रश ले रहें, फिर छोटे, और अब सबले छोटे ब्रश, ताकि क्रीज ले बाहर झन जाए मेकअप ह। ओकर बाद एमे चमकीला वाला शेड ले ले हंव, थोड़ा सिल्वर टाइप के चमकीला हे, ओला लगा ले हंव आईलिड म। काबर कि ओकर आई मेकअप बहुत सिंपल सोबर टाइप के आई मेकअप हे। अब ब्रश म जो हल्का हल्का भूरा रंग लगे रहिस हे, तेला आउटर कॉर्नर म गोल गोल घुमा घुमा के ब्लेंड कर ले हंव, ताकि आउटर कॉर्नर ह बहुत सुंदर प्रोफेशनल टाइप के दिखाई दे। ओकर बाद मैं एमे ले ले हंव टिप्सी ब्यूटी के आईलाइनर, जो कि सुखा गए रहिस हे, काबर कि एक साल ले ज्यादा हो गए हे मैं ये आईलाइनर ला इस्तेमाल नई करे हों, रखाए ही रहि गए रहिस हे। एकर दूसरा साइड मा हवे काजल, तो काजल से ही मैं आईलाइन बना ले हंव। उहू ला मोला पहली घिसे बर पड़िस और ओकर बाद मैं लगाए हों। आईलाइनर लगाए के बाद एक ठो लाइन बनाना हे और वो लाइन ला अच्छा से सुधार लेना हे। और ये जो पलक रथे, आँखी के बिरौनी रथे, ओकर पास मा थोड़ा-थोड़ा घिस लेहा, ताकि गैप झन दिखे। ठीक हे, काजल ला अगर आईलाइनर असन लगाहा, त अक्सर थोड़ा सा गैप दिखाई देहे लगथे, ओला अच्छा से कवर करना हे। ओकर बाद साफ वाला ब्रश लेहे हंव और ओकर से आईलाइनर ला थोड़ा सा स्मज करे हंव। फिर काजल भी लगाना हे और काजल मोटा मोटा काजल लगाना हे, एकदम घिस घिस के लगा लेहा अच्छा से मोटा काजल। काबर कि हमन के मेकअप सॉफ्ट सोबर होने वाला हे, आँखी मा भर भर के काजल लगा सकत हा, ओमा कंजूसी करे के जरूरत नहीं हे। एमे तुमन देख सकत हा कि ओकर आँखी के नीचे मा भूरा रंग के स्मोकी करे गए हे, स्मोक करे गए हे। तो मैं एमे ले लिए भूरा रंग और काजल के नीचे थोड़ा थोड़ा स्मज कर ले हे। और स्मज करत टाइम थोड़ा थोड़ा आँखी मा चल देथे, त थोड़ा सावधानी से स्मज करना है। जतका छोटे ब्रश लेहा, उतका ही आसानी रथे और रिस्क कम रथे आँखी के अंदर जाए के। फिर ओकर बाद कंटूर बर ये पैलेट मा दिए है पाउडर, वही वाला ला कंटूर बर ले लिए मैं। कंटूर करे बर ज्यादा कुछ नहीं है, बस छोटे वाला ब्रश ले लेवा, छोटे पाउडर ब्रश ले सकत हा या कंटूर ब्रश ले सकत हा। अउ ऐसे कंटूर करना है, जइसे मैं तुमन ला वीडियो मा दिखात हव। कंटूर के जो लाइन है, तेला कान के पास जोड़ना है, अलग-अलग नहीं करना है कि गाल के कंटूर अलग अउ जॉ लाइन के कंटूर अलग-अलग दिखत हे। ज्वाइन कर देहा त नेचुरल दिखथे। नाक के कंटूर करे के बाद मैं बीच मा पाउडर लगात हव, काबर कि ओकर ऊपर हाइलाइटर बहुत सुंदर दिखथे। फिर एमे दे थोड़ा सिल्वर कलर के हाइलाइटर है, तेला आँखी मा लगाए, काबर कि मोला आई मेकअप ऐसे लगिस कि भूरा अउ सिल्वर दुनों मिक्स हो गए, त थोड़ा सा हाइलाइटर ला भी लगा लिए। ओकर बाद मैं लगाए आईब्रो पेंसिल। इनसाइट के आईब्रो पेंसिल है, 150 के अंदर मिल जाही और ये बहुत अच्छा है, बहुत क्रीमी है, आसानी से लग जाथे, बहुत आसान है लगाना। एमा ब्रश भी देहे साथ मा। फिर मैं एमे ले लिए टिप्सी ब्यूटी के ब्लश और एकर जो दू ठी हल्का शेड वाला कलर है, ओही ले लगात हव। तुमन कलर देख सकत हा, एकर कलर बहुत ज्यादा है, तो ब्रश ला ज्यादा घसरिहा मत अगर तुमन ये वाला ब्लश लेवत हा। कोई भी नया ब्लश लेथा ना, तो ओला पहिली हाथ के पीछे ब्लेंड करके देख ले करा कि ओकर कलर कतका दिखत हे। ओकर बाद चेहरा म लगाए करा, तो ओकर से पता चल जाथे कम लेना है, ज्यादा लेना है। कई ठो भर भर के लगाहा, तभो कलर नहीं दिखाई दे, तो ऐसे भी होथे। एमे मैं दू ठी हाइलाइटर के शेड ला मिक्स करत हव, रोज गोल्ड अउ हल्का गोल्डन वाला ला, अउ एकर ग्लो देख लेवा, बहुत सुंदर दिखाई देथे। फिर नाक के पॉइंट मा लगाए अउ थोड़ा सा बीच मा लगाए हाइलाइटर, अउ आईब्रो के नीचे तो लगाना ही लगाना है, ताकि आईब्रो जो है एकदम पॉइंटेड दिखाई दे। हाइलाइटर तुमन के चॉइस है, तुमन कहीं भी लगा सकत हा, बट गाल म एमे जरूर लगाहा, बहुत सुंदर ग्लो दिखाई देथे। एने हाइलाइटर बहुत अच्छा है। ओकर बाद मैं एमे ले ले हे मेकअप सेटिंग स्प्रे, जो कि इनसाइट के ही मेकअप सेटिंग स्प्रे है। ये एकदम खुशबूदार है, एकर खुशबू बहुत अच्छा है, ऐसे लगत हे परफ्यूम लगात हव मैं। बहुत स्ट्रॉन्ग नहीं है, हल्का फुल्का ही है, लेकिन काफी अच्छा सुगंध है एकर, एकदम माइंड फ्रेश हो जाही ऐसे वाला है। फिर ओकर बाद मैं एमे ले लिए लिप लाइनर। ये पूरा पैलेट है लिप लाइनर के, एमा 12 ठो कलर है। मैं पहली देखे कि कौन सा कलर मैच करी। देख सकत हा लिपस्टिक, एकर बहुत हल्का न्यूड कलर के लिपस्टिक है। मैं एमे भूरा रंग के लिप लाइनर ले लिए। मैं पहली लाइन बनाए एकदम हल्का हल्का, बहुत क्रीमी है, एकदम आसानी से लग जाथे, घसरे में नई पड़ी, जैसे पेंसिल वाला रथे अउ ओला छीले बर भी पड़थे अउ घिसे बर भी पड़थे, सूखा सूखा रथे। पर ये बहुत अच्छा है। ये वाला लिप लाइनर अकेला अकेला भी, सिंगल भी ले सकत हा, पूरा सेट ले के जरूरत नहीं है। तुमन ला जो कलर पसंद हो, वो कलर के ले सकत हा, नायका मा मिल जाही। फिर मैं एमे ले लिए ये वाला लिपस्टिक बेलोरा के, जो कि बहुत सुंदर ब्राउन शेड के हे, बट ये थोड़ा सा हल्का संतरहू टाइप के दिखे लग गे रहिसे, त मैं का करे, मैं एक ठो अउ लिपस्टिक लिए गुलाबी रंग के, अउ ओला हल्का हल्का लेके होठ के ऊपर मा डैब कर ले हे। दुनों ला मिक्स करे के कोशिश करे, ताकि ऐसना शेड आ जाए, जो शेड हिना खान के मुंह मा लगे रहिसे। अब एमे मोर मेकअप तो पूरा होगे। बिंदी बर मैं एक ठो अलग से लिप लाइनर ले ले हैं, काबर कि अतका छोटे बिंदी मोर करा है नहीं। ओकर बाद मैं मीशो ले मंगाए रहे कुछ ज्वेलरी के सेट, ओही ला पहिन ले हे। वैसे ये साड़ी भी मीशो के, एकर साथ में ब्लाउज मंगाए रहे लाल कलर के, एकदम सुंदर वाला, पर वो ब्लाउज मोर मा आइस नहीं। अउ ओकर बाद लगा ले हैं जो एकर कान के हे, ते बहुत ज्यादा भारी रहिसे। ये सब मीशो से मंगाए हुए हे अउ बहुत सस्ता मा अच्छा चीज मिल गए हे। ये हेयर बैंड के कलर भले मैच नहीं करत हे बिंदिया से, लेकिन लुक बर कर सकत हन भाई। ओकर बाद एमे ले ले हे ये वाला चूड़ी, ये सब लाख के चूड़ी हे, प्लास्टिक के चूड़ी हे। तो कांच के तो हमन पहिनबे करथन, त एकात ठे कांच के भी डाल लेहा भाई। ओकर बाद एमे ले लिए दुपट्टा, दुपट्टा भी मीशो ले मंगाए रहे, और वैसे लेस गोटा वाला दुपट्टा लिए हैं। अब ये होगे मोर फाइनल लुक। आप मन ला मोर मेकअप लुक कैसे लगिस, मोला कमेंट म बता देहा। और अगर अच्छा लगिस होही, त अपन संगवारी मन ला भी शेयर कर देहा आज के मेकअप लुक। और तुमन अगर करवा चौथ म ये वाला मेकअप लुक ट्राई करिहा, त मोला इंस्टाग्राम म शेयर कर देहा। आई मेकअप बर ज्यादा कुछ करना नहीं है, काजल लगा के ओला स्मज कर देहा, तभो आई मेकअप बहुत सुंदर बन जाथे। और ये जो मेकअप लुक है, तुमन दिवाली मा भी कर सकत हा, करवा चौथ मा भी कर सकत हा। मेकअप कैसे लगिस, कमेंट मा जरूर से बता देहा भाई, ये मोर बर बहुत ज्यादा मैटर करथे। जय जोहार।